Hello Misingram, welcome back to my channel. Supak ngo dung Migging émnam doolung kolo, Tuting dokké ngolu Jonai rop gítokku mílo, majot do padak. Tuting dokké Migging doolu sopé 50 kilometers ko padung. Oke, mélo ngolu 3:30 ké dokké Tuting dokké duglen dungku. Oke, supak ngolu hokké lenyé kubong. Mé yum ngok kangkin érang kol duto. Oke, hogung yupto, dokké nolum ajjo ko léngkan pé émna médung, doolu sé kapé idan. Doolu dém léngkan so mada pan nolum, buluk ukum sém ajjo ko léngkan pé. Oke, ho ngolu supak Maggi dora suka, duglen yé kubo. Oke, hémpé idak buluk pakghor dé. Ngoluk kém pé idak, ngoluk Mising ralok pakghor kém pé idak. Hé buluk édé pérab dé, odokké hé buluk apong ako hodung. Ké hé bulu jonané dé tokri kéré dé. Supak nolum léngkanyé hé Migging doolu sém, odokké hé ngoluk hogung Mising ami ko, ngoluk kai ko ríksuda. Kai, ajjo ko lubisén. Ngo aminé Mileswar Pegu. Ngo mane Silapathar bokké, Silapathar Bormuria bokké. Sogi ngo mane dung, kapai kapai agér ko ila. Édém bidak doolu sém bulu kanggo bokayé émna, kanggo bokol ngo gísara. Ka édí ikabon nokké ho duna namé? Ngokké mane 33 bosor ko idak bong. 33 to. Kai bí hé sogung, hok doolu hok tani pé ikabong, odokké dém pila aying kang bím ríksula, odokké bík jotere ngo nolum léngkanyé, bí ngom gíboyé supak hémpé mai. Odokké hé bísin hé buluk ladil dungkang, hé kai sémpé mai. Sémpé. Doolu arang sé so ngo dung. Édé ngok dura suko ukum dokké duglen dugo. Sampai dalam berekang. Édém kabék dan, mukbang ada. Borof betul, borof. Hémpiné jegam kangkitan. Oke, nolu ajjo andaza logai to, hé doolu sé édík tayé dupén. Supak doolu do píngadu bong. Okay, bulu ukum kéré dé start dak bong. Sé Upper Siang dok Migging doolu dé. Accha, hogung bike dém park likopé. Supak nolum kangkanopé léngkanyé doolu sé kapé idan, doolu dok ara dopé gíatu bong. So, kajai. नमस्ते। नमस्ते। Okay, hésin. Nok, anyong ko lubilai né doolu sok. Doolu sok karbar. Doolu sok karbar to upai kamang. Ngolu tanié sétépé dung. Ma ayé na. Doolu sok édíko amié kadun? Amié ngoluké silo 73 house ko. 73 house. 73 house lo ngolu tanié kenyabo mang. Hoi. बोल ही नहीं सकता है, कितना आदमी। हाँ। और हम लोग का बस्ती का problem ऐसा है, हाँ, पानी का और electric का। हाँ, electricity वो तो, हाँ। ये दोनों चीज़ का हम लोग का और medical। Medical वाला। हाँ, वो तीनों चीज़ का हम लोग का यहाँ का बस्ती का problem है। और कोई बाकी बात problem नहीं। अपना हाथ से निकालता है, अपना हाथ से खाता है, साग सब्जी अपना हाथ से निकालता है। बढ़िया है। और उसका अलावा तो है नहीं। हाँ। खरीदना नहीं पड़ता है और उल्टा बिक्री करता है। OK, OK। ठीक है, तो थोड़ा मतलब बाकी घर को भी दिखाएंगे। यहाँ पे एक uncle भी है। नमस्ते uncle। आपका नाम बताइएगा। Aminé, aminé. Aminé né? Aminé. Rasing. Rasing, ha. Nokké umer édíko ikan? Umer ém bo kinma, 100 idung ké péma. 100 idung ké péma. 100? Abo kinma néna. Bah. Ngolu uncle ké 100 kopé idu bopé émdagom uncle to pura ekdom tagra dung. Supak sin ayo pé lambém gígola. Buluk doolu sé tini bhag ko dung émda. Okay, hé. Hé édí number hé? Ek number. Hé ek number buluk Migging doolu dé, odokké hé buluk community hall dé. Hé community hall dém, kai, okkom dak? Banggo. Banggo. Hém bulu Banggo émdak. Ajjo ko nolum ara dosin gíal léngkan pé kapé idan. Hé toktang kokki motung, ísíng kokki. Oke, hémpé idak, hé buluk community hall dé, Banggo dé. Hé, so, hé bulu songkangé. Odokké ho blackboard ko sin kabék dung. Ho class ém sin ladupé. Chair sin dung. Ké bulu pérab dé. Upor to bulu hé okai améngém lésal létung. Ho class ém sin idupé, hé kangkíto, ho sin blackboard dé dung. Odokké hé buluk. Nolu makoddo sin video kol léngkan tungai édé Kugeng doolu do. Hémpé bulu community hall arang do émpé stage ém modak. Okai meeting, odokké okai function ém bulu imíl hogung ida. Murong ukum émna idak bona, bulu Banggo émdak, ngolu murong ukum émdo. Murong ukum. Banggo émdo na. Sir ai, teacher ko. Okay. Bí okol teacher idan, hogung? Sogung ida. Doolung. Ka, hé kangkíto nolu, kangkanopé ukum ém mol létung. Hokké remote né jaga sosin kapo kangkan pé mol létung. Ngoluk kéik bo Mising doolung kírídé hémpé ainé ukumém kabéng mai no. Hé Upper Siang district sé ekdom pura natural, aipé mane kaapodak. Édém pigél hé ajjo ko ngo lupai lésula dung émna na, karon lambé aimala tani édík kírí ko hopé gí gípar lama kanggo supak sin. Ngolu sin aipé okhubida dak ho gí gísa dogom. Ngo bike kokki gí gísa do lambé aipé aima. Lambé dém mobi mílo hé apíng képé aiyé. Kéik bo ngoluk tani kíré sin ho gí gísa la kanggo sula yé. Dokké hok tani kíré dok légapé sin, buluk képé aru development ala yé ho. Buluk mane eco park ko ai. Eco pala. Ekdin ngo patagi buluk. Agolo, siyong la agolo lale misi dak. Hé kangkíto buluk ké ho, édé éso, ngolu je édém mithun émdak. Édém bulu éddí koi, ho ardan appí dém bulu hémpé lésil lédak. Sin hisab pé. Bé kéik bé, éso ako, mithun ako. Ngolukéng kéném podo, menjék goru émpé bulusin alo dokap gíyarakku. Sé ngoluk koron okol kabék dan éi mithuném? Ankang kele. Ngom akoi pémala jok. Édé kangkíto. Ajjo ko tani, oinu tani ém kala bísin ma poma bidu. Ai, apa? Ha, raso kami ai. Patuk kona? Patuk. Lo masa bola. Lo masa. Lo, lo. Hé buluk Arunachal so émpé doolung kíré aipé moté moté dungkam munsurak. Émpila okoloi doolung durano do émpé ukum kíré aipé kérang kérap dura doolung kírí do. Odokké hosin míjíng ako agér gérra dung, kangkíto. Okring míjíng kabom dagom émpé dibang agérém kangkanopé gérra dung. Hai émtola, míjíng. Hai. Tatpama. Tatpama. Tata itola. Hémpé itola, tata itola. Aiye bar. Kangkíto, agomém bí tat bégé ma bom dagom kangkanopé agér gérra dung. Sure bíkké sin 100 bosor kopé idu bopé. Idu. Ikan dagbong. Oke, hé kang, hosin bulu poka per plaster ké mol létu. Hampa bulu singam pangkum sul larak. Dolu se upak rongamon am pildung ai, nolum koesin lubika. Appu de am gatkap ngabla. Abo, abo. Kamane? Gamidi. Kaman. Appu de am gatkap ngabdung. Oh, senior mujingko. Hi. Bumsin ajoko lupo sukilai. TV lo kamu eko. Ala kamu sudah itola. Hai, kumruk suru. Aminem ungku amto? Yobo. Yobo. Oh, Yobo Mado, Mado rangko hai. Okay, kape aila dun? Aila dun. Oh. Taddu, aila dun? Aidu. Aidu, eh. Ao mange. Ayo, ayo, boma baye bonna dudu. Oh, supak atele dun. Oh, supak atele. Ami kam. Aye, empem lokke aru ajo ko kanggo lekpope. Sokke okolop gílendakun. Mano gengaba boy na. Gengaba boy. Hi 2 nombor bosti. Hei. Arasi ai, Arasi. 3 nombor bosti. Okay. Okay, kai. Aye, sai, sa. Hi 2 nombor dolung e. Hei. 3 nombor e tower. Tower nai. Nolum kom koi lubika, dolu se tini bhag kodung. Oh, Mising kona? Oh, mai. Mising kona. Oh, so kumsung ko modung amda. Ami yo la nyong ko milai kal. Buluk koso mopoda karon ho isinge ilíng available dak. Ngoluk kempe mane, ngoluk kodo tu ngolu dibang kokki moyado. Age situ pido. Situ. Bulu tola jalan tu, ini bottom se mal tere milai tolai. Aram tu. Kotele mane, empe tele karo pe iku malong tele. Tele aru ga sindung orope nolu he camera se orope nolum, puyeson pumason. ITBP le ko kadung. ITBP camp ko sin ada dung amda. Dolu se aipe altitude ko dung, mane height ko dung, he kangkuto mukkang. Koisin nolum langkan ka lamba do. O lamba ka ekdom mukkang gasum ko. Ngoluk koyuk bike lengko dokolowan bal kaik bai. Hokke empem kaik dok gutogo langku bai. Besi gugoma bai. Hokke. Ada mem. Eke orak tu. He bulu 1 nombor dolu de. He o bona. He bulu kumsung ako. Ajo ajo pampe kiu dodo pamora karon ngoluk kai kedam pe bulu gasum ko aru gami ma. Hoi, kintu purak bosor eklo doko. China border. Okay. Or ko hili ke konele? Hil nolu ajo kabege rupe borof. Borof kane pahar dam. Pas, borof, Manigong. Manigong. Mechuka. Mechuka. Jorging, tere borof kaman. Jorging ai. Jorging. Oh, olokke ole China border e bong de nolu kabeng nam de. Mechuka de hen dungkunei. Are, kintu ngolu adde guril gebek dak jai. Ha. Ha, sokke yope dolung be ukum keriram kabek dung. Sokke gígo langku bai. Ha, lamba. Bulu kumare ne? Kumare ne bulu? Asle mo nanyo darleng to. Okay, hasin. Ma, nolu mukai, ma, nolu kepe na? Henam pe, nolu dolungem kanggo sudung. Kanggo sudung. Ma. No, YouTube lo melegi aku. YouTube lo. Nolu TV lo kai aku. Oh, nolu mobile lo kai aku. Ai, ai. Na, kili kidu na tunna le tunna nai, ampun sembila asu pulu bile lapen. Oh, ha, bu, program hobung all la tung. Hila tu. Oh. Kili kila anda hila tu. Engko orang kon nolu? Ngolu Jinjong orang. Jinjong. Oh. Aidong bamsai. Cha, cha, cha. Sem uyu imílo dem pidan? Uyu imílo. Uyu imílo ngolu. Okay. Tera gabla ek balai dong. Esa pala. Teri porok amude, teri bulu. Uyu idodok use nam porok kere. Supak ngolu koyuk dolu sok start point of gílendung kubo. Hokke ngolu dugiareku ngo ukumpe, Jonai amope. Okay, rangam adebona, kape idakan, jaga se kape katon nolu lubilang. Oroke kangkano ne dolungko. Asina okano dolungko. Oroke he, ngo thank you emdung he ngoluk kaibulum. Thank you very much. Welcome. Hey.